Bia sha, bia sha lọ, ne ba be wọ, bia sha ye. Bia sha. Ame ye vie, ne bia lu je. Izegbe, mẹ mu so na tama mẹ na wo wo mẹ gbe. Tama mẹ. Se tama mẹ mo. Ize, ọja bize, ọmọ wẹ mẹ, ọja bọle mi abọ mọ so. Ejoy, Izegbe mi abọ mọ. Ọ na mu gbọdọ wa lu o. Ibi bọ. Ehe, Izegbe. Ehe, va wo. Izegbe. Ọmọ eva ni ọmọ emo tama mẹ, ẹghẹ we mi abọ mọ. Wẹ ni mẹ ta, ọ de. Ju da mẹ o. Ọ da be Father Emma or Abba Boss. Beze bhe da ta, be kire ta. Ne uwẹ ye yere nu ko ma mo dia ke ko ne de ni. Abi, Ijobosa. Ai, na Ijobosa na. Father Emma ribhi Ijobosa, e jo wa ri bhọ. Okay. Ade Father Emma ki ri Ijobosa. Ẹghẹ ni Maria gha ri bhe ni. Ọni ki dọrọ ki ẹghẹ Father Emma, ọle ki yan ọmọ. Yes, e gbe mẹ gbe. Gbe mẹ gbe, yes, e gbe. Izegbe, Izegbe. Isi eberi le na o, na ma ebe ma de o. Tobale la people dey in o, elini du de o. Isi eberi le na o, imane be ma de o. Tobale la people dey in o, elini du de o. Isi eberi le na o, na ma ebe ma de o. Tobale la people dey in o, elini du de o. Oyo ifo re. Ba mi wa da wo ke aba do so da na. Ba o ni mo so no ba ni. Ugbe mo kere ri wa ni ma mu emu wa. Ni ma gbogan. Lori da yi vare ya, ni ma bu ere. Sa mi o to e. Uwẹ gboro egbe, egbo ewa ema. Ba ki gbe cho ni yo. Uta e ni me o. Uta. Father. Ẹghẹ nu were abi do egbe ẹdẹ ni. Ẹ mi ri wa nọ sa mẹ họn, nọ da sa mẹ họn ko e. Eju da ta uda ege wi ka. De wo ni keke ẹdẹ ni ya, obọ nọ zeva. Ijobosa Street. Ẹ ma ta nọ. Ma ka do Ijobosa. U ki si ma gbe bhe ni, ma gbe kpa ma khian. Wẹ si wẹ yere ghe zẹ wẹ bọ ni lọ, ikpe kera. O, somebody na ye o, oho, ikpe eva, ọ wa jọ gba vuje, ni ma sọ nẹ bhọ na. Egbe ghe ni, ma wi ye de bhọ ni, ma bi bhọ khan mẹ bi ọdọ mẹ. Ẹ ma ta. Ọni uwa nọ zeva ni. Egbe bu dede ma go. Emi ma ye. Ọni uwa. Wẹ bhe ọgbẹnẹ ma gua, ọni uwa nọ zeva, eni uwa ni ma ye. Ani mẹ wa na ẹghẹ ni. Ọ na da mi yo dum ki dum ni wa na vae. Ọ na da ba na wa mama si kẹria ri o, a re gbe mu eria gbe. Ọ ki tama ma nẹ wo khin. Ma mẹ wo, ma wo na wo khin na. Ọ mẹ, ọmọ ẹ. Ọmọ mẹ, ba mọ chọ le David. Ma da move on na stone. Mẹ na gbo ye ẹmwẹ ọgbakọ, mọ chọ le dun wọn ni o. Ọna wẹ ẹmwẹ ọmọ na che, use ọkhan na che Odibi. Odibi. Ayi mẹ wo, ayi mẹ a che Odibi. Imu ẹmẹ, ọ yere, ena rọ le mo va ẹghẹ ni. Ọ mẹ ki ọna stone, ọmọ Odibi. Irọ ma rẹ anyẹ Omudiafo. Ọnọta na, ọ ki che ọta. Nọ ha lo ni bha ki nọ mẹ, be bhọ, be bhọ a? Uwẹ nọ ma rẹn na che the girl ni. The girl. Wẹ lẹ the girl? Mẹ wa mẹ ọmọ na, the girl ọmọ mẹ nọ, ikpẹdẹ a ye, ne mẹ ki wọ miẹn ọẹn, ma kue ya khin Ibadan. Father, ọ yi ma tie ẹghẹ ni o. Eye, imẹ a chọ dia nọ sẹ. Father, ọ yi, ọ wa yi. Wẹ wo lẹ the girl. Ọ yi, ikpẹdẹ a ye ma, ọ ki miẹn the girl, mẹ da khin Ibadan. Mẹ wota miẹn the girl, I da re, I ya ki si Ibadan, I ki gbe be Joy. Imẹ ọ sẹ ni postmaster a miẹn, ọ zẹ mẹ gha gbe be the girl. Ọnọta ni bha bhọ ki nọ mẹ na, ọ ki mẹ bọ jare, baba ọlẹ the girl ne na bhọ ta nẹ a. Heo! Heo, Father! Emhọn ne a rẹ họn na. Emhọn ne a rẹ họn na. Ọ tọ lele gbo họn na. I bha rriọ mẹ mu ọta nọta na, I bha rriọ bhọ. Be bhọ nẹ ma ta? Holy Virgin, Holy Mother. Holy Mary. Holy Virgin. Amẹ ni wẹ gbe dọn nọ mẹ fo wẹ da miẹn ọẹn. Wa bhe mẹ rẹ obọ wẹwẹ. Ẹ sẹ gba wọ na mẹ, ayọn ayọn na mẹ sẹnẹ sẹnẹ a gbe pass da mẹ da mẹ. Gbogbo ta bẹ a ki zẹ wẹ a pass. Ọnọ a mhọn ebe khere. Amẹ wẹ da tie ebe kaka. Wẹ da ne erọmhọn. Erọmhọn kele kpa. Mẹ ki miẹn ọẹn. Ta ki zẹ wẹ a miẹn ọẹn. Ma ta emin ma yọ wẹ tie ebe. Tie ebe. Ọ wẹ gbe wẹ. Oti bi. Wẹsẹ fẹ ye. Ẹ ye wa sẹrẹ sọta asha. Fana fi ẹ na. Makila ẹ le bi. Okay, ako mi ase TV set. Ami ẹwọ sabọ sise wọn, ami bẹ wọn. Ami bi. Ọmọ ni ọmọ mẹ. Ọnu we ni ọdun ni ọwọ kan. Ẹkẹ ne kuni ọyẹ. Wẹ ki o nu uwẹ tama mẹ. Ima mẹ ne ri bhe na ri bhe gia. Uwẹ nọ la vae uwẹ na dẹ ni ki lọ lẹ mẹ nọ da ri bhọ. Mẹ wa ti ri ọ. Ẹghẹ mẹ rẹ ani si ne wẹ va ni nu die ẹghẹ ni mẹ rẹ miẹn ọ. Ni mẹ rẹ miẹn ọ. Ẹ mọ ati yo ni tama. Ukun lẹ bọra. Ẹ bọra rẹ ka ma mẹ yẹ. Mẹ lẹ ọ yẹ mo bẹ o khere. Ẹ ya gia gia gia. Bọra bọra ma yọ ma bẹ bọ. Ọmọ se. Yọ mẹ ba wẹ ata. Me mere ka me ni na ye ba ma ka sha yo. No ba ye bi ne e mo na mo na ba. E ki se na sa ba mi. Awata. Mi se mi go slap am mas. O area na si ba na ji bibi. E ki ni ko ma sare ji. O wo me go de me. O area ni. Kiwe. Vẹ, ọ ghi wọrẹ zẹ ọbe vọdọ. Iye Fada, mẹ wa sẹ fọdọ. Fada, ọ da rẹ, ọ da miẹn mẹ bhobọ. Ne ọ gie da, ọ gha ri jere bhe. Agbọn fo. Egbe ra agbọn fo. Egbe ra agbọn fo. Egbe ra agbọn fo. Ẹghẹ ne uwa da khun guan nodẹ, ọ na sọn ẹdẹ da dọ we, uwẹ bha na mhẹn ro, bọ nini rẹ sunu yẹ, tama mhẹn bọ rẹ sunu yẹ. Wẹ bha yere, wẹ bha yere ebe sunu, ẹdẹ wẹ do tama mhẹn ghe, a chọ iriakhọ bhe a ra shi bada. Uwẹ do lugbo rie, e jọ ne erha mhẹn da dee. Wẹ bha yere. Abikana ba vbe ghe mwẹ ni guẹ. Abẹsua ni nẹ vbe ghe mwẹ ni guẹ. Alikpọmọ ni eni di guẹ. Abẹdẹgba vbe le ni sẹ o. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo, Fada Ima. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Wẹ da ruọ ni, mẹ mu egbe, oya. Oya, ruọ uvia ghe ya. Ije. Ọmọ yẹn tun ẹ ra. Ọni wẹ ni a na ri mẹ gbe na mẹ kẹ na mẹ rere. Jẹ khian. Ibi sa be su mi. Mẹ mẹ ka ye de vẹ bhiẹ na. Wẹ kẹvai, wa kẹvai isi sẹ bha wọn. Kẹvai. Be, ma gba. Be. Bize wota ni zegbe ta. Bọlu je. Izegbe na ọ mu ẹka na, na wa na ọ mu ẹka na. Ọ ye na ẹbho na wẹ ye. Ẹhẹn. Ẹ ye da tama na. Ọ ye na ẹbho na ye. Ọ sunu mẹ da da họn. Sa da na ẹbho na ye nọ. Ẹhẹn. U ha lẹ wẹ, izegbe mi ọ nọ le biẹ na. Tama mhẹn. Ne mẹ biẹ ko ye na. Eba a mu yara lu. Ọmọ guan re, wa na kiyo, amẹ be mu ẹka na. Sẹ ja da he ho bhi o. Iri ọ bhe buta, ọmọ ẹmhẹ okin. But ọ kiyo nu wẹ ta na. Ọ mu ẹka na. Reverend Father Ima, ọle mu ẹka na. Ọ sẹ ni wa ma wo wo. That's all. Ọ ye mẹ biẹ. Ẹ mẹ biẹ ni, Father mu ẹka na ma. Tama mẹ. Wẹ bha nẹ, egbe ọmọ. Ka ho. Bishop Ivade, ekẹ bha dọ nẹ wo na nọ dọ ta bhe ọnọ ta na. Wẹ kaka ni ma ta na ira na. Ọbọ kẹ agbada. Do da ere bhe je na rẹ wẹ. E o ni miẹn. Ka no no ese mẹ ka ma mẹ, izegbe. Ọle zẹ ida je na rọ ẹ, no mẹ mẹ. Ino ma ria rẹ. Ọre wa ti da ba ni. Kpọ kpakiri lọ ki da mẹ ni gbe ni a. Ko do rẹ va na, ma ma ti mẹ bo. Ayi na rẹ na mi so mu ọria. Ọria a ti so mu ọrẹ. Ọ ki mu ọgọ nọ ya gbada. Ikpẹbhẹ ni ko na se rẹ. Ọre na bhọ a, ne ọ sokpọ bhe odẹ. Wẹ wa lọ na, fia ba kpọ. Ọmọ, do fọrọ sọ ba be ba. Ẹ yẹ ni ẹdẹ a. Wẹ ni, o hẹ Osanobua, ọ wẹ mẹ hin. Inu ọta na riọ, ọ mẹ bọ ja ye. Oho! Wẹ de si ọma mẹ nia. Wẹ ru tama mẹ, ọ ne sẹ mẹ, ọ ba ya ho. I bha yo ọba ho ghe o. I bha yo ọba ho. Bọ kẹrẹ ọta nia. Emẹ ta bha gbera yọ, nu họn ẹ, wẹ wọ yin egbe. Mẹ do miẹn wẹ na sọmọ na jọ bishop. Mẹ a ki miẹn o, o kere bọ rẹ ta bhọ nẹ wọn na ye. I rọkpa mẹ ta sẹ. Wẹ a. Ibishop ri bhe ni ẹghẹ ni, u wa na nọmọ na ni ọ bhotọ. U da zaza na. E ba sa mu bhe. Ọ na tuso ba lọ. Ọ na tuso bhi lọ. Wo wo. Wo se re kpe. E kpe da re tọ na. Wo se re kpe ni ifada ta. Baba, wẹ sọ ya. Wẹ ya ye de. A ma khuata lẹ. Gọlẹ, wo gẹmẹ mi wẹ. Wẹ mi ifada ọkhin. Ọ mu agho bọlẹ, nọ rẹ ta. Ọ wẹ nu jọ e do tama bishop nọ rẹ khian. Ọria ki tama ọni, ebo ni ki rẹ rẹ ta, e ki koko kho gbe, ọ yọle da rẹ ru. Wẹ sẹ wo wo. Dora. Mẹ bha yọle emi bishop mẹ ta ẹn. Ọ kẹdẹ emi bishop, ọ na tẹ mẹ. Sokpan, bẹghe u hi ta ẹbọ na ẹbho na. E ba rọ mọ nọ do ye akpẹnẹkpẹnẹ ne bọ bhe edẹ ẹluọ sotọ. Ifada, ọ tama bishop. Ọ ha wo họn wa ta mẹ Osẹnobulua. E ba ru ẹna te, ọ ba da ru. Bẹghe u hi ta ẹbọ na ẹbho na. Egbera gbọn fo, Fada Ima. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Ebi ta eta yo ke ye ya. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Aba. Agbọn eso mu egege gbe. Nwata. Elo na fo we mi. Uzu ame, e wa re le, ẹghe na kọn lẹ. Ọ dia so. Ọ so dia wẹ, wẹ ta kan nẹ. Mẹ bha lẹn ghe ene mọ emi na ni, ọ sẹ gbe ọ fẹkẹ gha ta na ghe ni. Di mẹ lẹn rẹ ghe ni, wẹ mẹ gha fẹkẹ deba. Ji ẹ zẹ, eni ki gbera. Bẹghe a ta ghe ni, mẹ a ta wẹ, Osẹnobua mẹ o, mẹ bha daghe emi soso nọ ribhọ ta nẹ, ọ diọ wẹ a ta. Eni ki gbera ni agbọn mu yẹn lọgbọn ke na mu di ke, a je ni ya ke. Ọ dia bẹnu wẹ bha lẹn ebi mẹ ta. Ebi mẹ da wẹ ọ dia bẹnu wẹ bha lẹn ebi mẹ ta. Ene okpia na wo ta na ni Fada Ima. Ẹ mọ mọ. Ẹ mọ na emi obọ le. A wẹ a ki dẹrẹ na de wẹ miẹn, a riọ ẹsu bhe na re nia. Nọ da yọ ọ diọ wẹ, ẹghẹ ni ọ ke gbe ẹghẹ bhe ne mi na re bhe ẹghẹ. Ọni zẹ mẹ ta. Ogie zẹ ro vio. Ọ ma yi re ọfo. Mẹ bha mama re ọbhọ, ọ diọ wẹ rọ re via. A de gene gene. Ida ọbhọ rẹ mama. Eko ki kua re bha khenia. Owẹ nọ fiara bhe. Ohamẹ ra bhe. Ifada. Ọ ki mọ na le mi. Iya, ọnọ wa ni ọ da kide rọ mu. Bekize. Akia mi yo. Iya. Wa wa ko te fa kase de. Egbera Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Ye di me ko pe ki yo, imẹ di yo. Ibha kue dagbare. Ikue di ne bha lu bha. Idi dagbare ni daghe ba ebe bhe bho lu. Oyo fu okue ki mu, lu kua, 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 e pe lo. Inọ si mẹ hia. Emi ọ han ni bo se te ko wo ne bo na hie hie. Ọ ki se be ne be wo fu. Yi, wẹ bhọ ye ni họn. La yọ ni mẹ họn wẹ ta. Yi. Bọria wa ki rẹ miẹn ye nia. Ọnọ kan otọ bi okhun nọ wa na. Ọ da yọle Osẹnobulua da mu o. Wẹ ki zẹ wẹ yọ Osẹnobulua khọkhan. Fada Ima. Nọ re bhe mu ekpẹn na bhe ọnẹbho na. Nọ rẹ ekpa re bhe ọnẹbho na. Ọ da nọ emo kan. Ogie mi, ofe, ofa agbọn mu mẹ kiri o. Ka họ. Ọ nọ ma mẹn ni. Nọ fe ọghughua. Ni bha do dẹ mẹ dia tie ohiehie nọ ra ma wa kpẹlo wa. Ọ bha da mẹn guan. Ọ yọle Osẹnobulua, Osẹnobulua fene ni. Ọ ma le miẹn Osẹnobulua yọ ra na re fene ni. Awa, kpati dọn. Ọ da deba Osẹnobulua. Nọ e fẹ bu Osẹnobulua sabọ lu ọye. Oghe nọ, e fo. Sokpan Osẹnobulua ki khian. Ki khian, e ya, ọ sẹ dọ wan nọ rhia nọ rọ dọ na si. Ọ sẹ dọ wan nọ rhia nọ rọ dọ na si, ọ na, e wọn, e yọ to mẹ a. Ese ni wọn yọ ẹfe jare, ẹ lo nọ ra vẹ. Ọ diọ wẹ, e se ka mi bhe ja na wẹ ẹbho na. Ẹ dẹ la. Ebi mi kọ bẹ kọ na. Ọ ya mẹ wẹ lọ. Ayọ bhi mẹ. Ade ikpade ba ka yẹ. Lare egua ọna, lare egua kọ ọni wana bhi otọ. Ramude. Agbọn gbigbe ahoho ni wana. Ojie ki kuakua. Ojie ana ajẹma. Mẹ ire yo tue. Mẹ nọ bu Osẹnobulua. Be kize. Kize o de be nọ. Ise wo, e fun ne bo na. Kini, e fun ne bo na. Ije egbe gha ki mọ nọ mu gbe yọ yọ, iwẹ kẹ na. Ọ da ale, Reverend Father na sẹ ma, Ima. Ọle wẹ kẹ na. Nọ te mọ Osẹnobulua, nọ rhie gha mọ Osẹnobulua. Ẹ ya ku na dọtua. Ẹ ya ku na dọtua. Ba kẹ mẹ na sẹ. U kha le, u ma le, eba rẹ ta ọ yẹ. Aha, ibi kolo ni boy hata, ukuro bogoguru. Ẹmuata yọ na ta. Wẹ yọ. Ẹmuata, o mẹ, ke na ta. Ọyan mọ bha kue gbogan nia. Ifada wẹ kue si mi. Arikhan de dua. Nuwẹ rẹ ra gbọn. Wẹ sẹlẹ gi fada. Ọ da mọ ọmọ. Ghe. Urẹmwẹ ghe, ifada, evi hẹ, u ki yọ ohoriọ bhe bhe. Bha sẹ ka mẹ kpọ na khẹ. Ẹwe, oditọ a ma ga. Ewo ọkhan ma. Ẹwanlẹn bi ekpẹn, a rẹ tọ nẹ mọ nọ ribhi otọ na. Ramude, Arikhan, mẹ lẹn Arikhan. And mẹ lẹn ba Arikhan sabọ lu. Wa gia gha unu wẹdẹ na. Okpia nemi ki de gbọlọ bhe egbe, amhan ne okpeke nọ khin. Ẹsẹ na i fua ki da vade nia, wa ye nọ okpia ẹta. Wa rẹ gbe wa luo le. Ẹwanlẹn bi ekpẹn wa gia rẹ ghọ nẹ mọ na. Igho khama ẹ. Kpale ọka mẹ ọ de be bho. Mẹ ne obiẹ zẹlẹ. Mẹ ra ghe emi ọkpa nu wa sẹ sabọ daghe. Bha wẹ, ẹ i wa na bọ ni fada emani, ẹ i yọ ya rie ikhan fẹkẹ ra gọn ẹre oghe riọ. Ọle wẹ ki wẹ, eria nẹkẹ mu ẹkẹ nẹ, obhi ọle. Ma gọ re bhe nu gbẹdẹ. Yẹ bha de, wẹ daghe, bẹghe uwẹ wo ria na te. Iriọ bhọ riri mẹ bhe ọkhọle. Ọkpa, ukpọkpa ki nọ riọ. Otu ọkpa, ọ yo khọn khọn, okhọn ẹbho hoho ru ọmọ sẹ uwa. Arikhan, ọmọ mẹ nọ, mẹ i lẹn ọlẹn, ọmọ mẹ nọ. A ha de, ẹmọ nu uwa na zẹ nọ da ki gbe otọ gbe okhun nia, nọ da rẹgiẹ okhuo, rẹgiẹ ọmọ, ene bha rẹgiẹ, ọ rẹgiẹ. Arikhan, wẹ de gbe de nẹ, oghi je bhe bhe se, nu kha miẹ emọ ọkpọghọ nu kpe bhọ nẹ mọ na. Ọ wo fo. Emwi, mama. Amẹ ni bha. Ya amẹ ni bha. Mẹ Arikhan. Mẹ na, mẹ yu ki. Ọna mọ na dọtọ rẹ na. Ẹghẹ ni mẹ rẹ va, mẹ da ti fada. Inọ ta, ifada wo tẹmọn re bhe ima mẹ. Ọni bha ki rẹ ta ọna nian, ọ ha khọ ọba, ọ bha khọ ọba. U kha rẹ ki amẹ rin mi fo, mẹ ki mọ ruẹn. Ọ khuẹ biẹ bara kikoro. Eki brother, Olegbe, Obiahaku, Ogbokhia, Egbe Odale, Ọmẹ wa tuẹle mẹ, mẹ bi ọdọ mẹ hu ma rẹ gbe ye. Ọmẹ, ọki bu wa ye do. Omudani, awọ nọ kpia ni. Obhi omẹ nọ. Ba tso gbegbe da tso na tso ni mo. Oh, obhi omẹ nọ. Okpia, mo se ti ni ko. Be wẹ biẹ noko na rẹ yi bhi oya. Obhi omẹ wo ni? Irhi ọmọ obhi bha ta. Ani ibi aba, ami ibhio, ami ọmọ obhi ọria. Bi bha rẹ sikẹ egbe ya. Na be na wẹrẹ so, ọria khian, obhi omẹ wo nọ? Obhi omẹ ni. Bọnu wẹ ta le na. Obhi omẹ, akpẹ ka tama mẹ bhe ho. Eni awẹ rẹ sabọ rẹ loko mẹ hia. Yọyi mẹ rẹ loko, wẹ da tobọ tama mẹ ye, gu yẹn mi. Ọtẹ dia. Wẹ da se kẹ gbọ. Ye mi. Be wo na kiri nia, ọna gbọna. Ena wo da fure nia. Ọya pẹpẹ ni, ọya nọ nẹ, u kia ko ju kia ye. Ọjọ oho nọ yọ le wan. Ọ wan, wa sẹ wan sẹ. A ta bhe rẹ bia. Ọ na bhe wa rẹ te, tọ, wọ na bhe gbe. Ọ unu ki, ọ na va dagba re, ọ na va ye balu. Ọ da ọ, ọ wan, ọ sasa mi. Ẹgẹ ọ dia, u kia ko ju kia ye. Okhuo mẹ. Ha ize wẹ jọ ni ha gbe ahu ye. Mẹ bhe ọnọ mẹ khẹ ọle. Ọkpa nọ, ẹdẹ ni mẹ bi ọle a zẹ omiegbe. Ho! Ẹdẹ ne ọ ha lẹ kẹkẹ nọ ru isọnọ le ebe, bi ọnọ wa le ebe. Ẹnẹ, ma ki la lu yẹ nẹ, bha ki lu yẹ, bha ki la lu yẹ nia. Wẹ ki la lu yẹ. Ebe ni bhọ, uwẹ dẹ bu mi na rẹ gbofẹn. Mẹ ki le bi mẹ a lu yẹ. Ya mudia oluwu kini. Mẹ da mudia. Rẹghe na na rẹ miẹ ọta ni mẹ tale. Ọ ki ha mu isigba sigba bhọ, ọ ye ho ne ọta ni mẹ tale sẹ. Eye, ọ dia fo. Kuegbe ra. Agbegbe, iman dia rọ yẹ. Yi, emọtan gele ne iyan agbọn dia. A gele miẹn ọsọ. A miẹn ọsọ. Ena gbọna re bhene ima ko zilo. Ẹghẹ ni mẹ wẹ ọre re ne ọmọtan na gele yọn. A na ko tie eba wa lu yẹ. Ọ ki sẹ ẹghẹ na rẹn ne mẹ zilo na rẹn ghọghọ na. Eye bhe fi eke gbe mẹ. Udu unu kẹkẹ ọdẹ kita. Ọna wọ ki mama ha ni wẹ lẹ, ọ ki na ni sọkẹ. Aha, di mẹ noko ni fa ko fi keke gbe. Mẹ ke ohogbe. Nya gbo je. Eye mu ni ro eria. Ama wa ko, ama yi otọ, do wa otọ. Wẹlẹ, mẹ wa ri han. Imẹ mu egbe, mẹ mu emi ri bhe ya khọn nọ khọn na. Ya khọn nọ khọn na. Eke go, e go go re wa. Beti mẹ sẹ da ri bhọ na. Mẹ a ri han, beti mẹ da ri bhọ na gbọna. Ize gbele mẹ. Bi ọmọ nọ, bi ọmọ si ne ye mẹ. Ede luku nọ khẹke. Ire jale. Ora! Father, o Father, o Father! Oge aba. Ọ ki mọ re baba. Ida mi catechist. Ọ da tama mẹ. Emi soso mo so mo ne bhọ. Bodi ma oda ni alo we do dere. Ma oda ke a ro ku ro ku re. Wa de ni wo, ado du ko. Iro. Ni ko bi bishop ki ya ye. Ma oda ki ke. Me mi bishop. Ọmọtan na ko ta, o Ọdale, ọsọnọ, ọkhan, ọnọmọ, ọmọmẹ. Ọdale, adedọ, akẹ arobọ kpa wa ni ada mẹmẹ akere, aka re fun na re ba na ra kere ọta. Rapi mama le, ba ni ta. Ilẹ a khu, iyọ rẹ bha ẹdọ, a wo iyọ do rẹ yọ re. Ọmọ lo yara, a lo ya, a ki sẹ wẹ ẹgbẹrun fun ọba, a ki sẹ wẹ ẹgbẹrun, kuẹdẹkuẹdẹ na. Eye, ibha yọ lẹ, ibha yọ lẹ, adiwọ do re, ebi ta lẹ. Ebi ta lẹ wẹ ebishọpu, ọ wẹ ekida, ukpọn nọn gha ruẹn, ebale nọn gha le, emhin keke mẹ go school, ena re gha khiẹn. Otu ọki sẹ da amu kpọ obọ fun. Ọmọ mi ri. Mi o le jade. Akọ ẹmọ mi re lọ. Akọ ẹmọ mi re lọ. Amẹ. Ẹye ya. Amẹ igbesi o. Imẹ na ri han. Ọmọkunrin ewo mẹzi wọn na wo. Wọn ọna ọrọ igbo ya. Ọna ti akẹ wọ otọ rẹ ba rẹ yẹ, ba yẹ. Mẹ wa dọ ana. Ọnọrọ igbo ya bi kata ni ẹ. Ami wa bha de. Meji awọ mọ ẹ ti na wọn ma na. Ẹ nọ mọ nọ dọ. Ina agbọmọ ẹsọ tọ ni gba da fun mi. A ma bi si ogbo. Boke. Ọkẹ egbe o. Boko boko. Sẹlẹbra, kere kpọnọ egbe, ebaga, obọ ha ki ọ yi mẹ, arikhan, lo bhi ogbo re, mẹ do ni ọ wa na for you. Ẹdẹ egbe hia de, Sẹlẹbra mẹ o, ebe yẹ ki ni yẹ wo. Ọna ẹda ni wọ ka dẹ tu mọ nu wa na, ọda fo. Ọ fo. Egbera gbọnfo. Egbera gbọnfo. Egbera gbọnfo. Fi na wẹ ya wẹ rẹ bh'agbọn, ọ di le ru gẹdugbo khi a gbegbe a. Wa ti ẹ bh'agbọn ko lu jaru ni a fian. Bella, Bella, nobody. Bella, Bella, no. Adile, Adile, bha re, ku de si Bella. Bha re. Zẹ mẹ obọ. Yẹ bu mi ẹ. Uwa le bi mi ẹ, zẹ mẹ obọ, oju mi ho mi. A gha rie uwa, wẹ kpanọ na rie uwa, kpanọ na rie uwa. Ya ra eje, na mi o ka mẹ fi sẹ. Wọ wọ ki mi ẹ niya. Ijọ ida ijọ. Kpanọ nu rẹ ka mẹ a rie uwa, kpanọ, kpanọ. Mẹ su wa, zẹ mẹ obọ, na ka mẹ sẹ. Zẹ mẹ obọ. Kpanọ na rie uwa. Ya ra eje. Wọ wọ ki mi ẹ niya. Iwa mi, oju mi ho ni ju. Ma kiri ayu yẹ. Kpanọ nu rẹ ka mẹ. Zẹ mẹ obọ, na ka mẹ sẹ, yẹ gbẹda na. Yẹ kpanọ na rie uwa. Ya ra eje. Uwẹ gha re mẹ unu. Zẹ mẹ obọ. Kpanọ na rie uwa. Eje, zẹ mẹ obọ. Bẹ wọ wa ki mi ẹ niya. Jọwọ ijẹ ju mi ẹ rẹ. Ade na ka mẹ sẹ, mẹ sẹ gbera na. Bára rè wà. Mẹ̀rẹ́ tá mi ò, nínú ọmọ ará lọ́mọ ta ọ́. Ọmọ náà yọ lẹ́mọ gbégbé. Ará yọ lọ, wọlé wà o. Ọmọ náà yọ lẹ́mọ gbégbé. Ará yọ lọ, wọlé wà o. Ọtí dé náà mọ́ o, ìmọ̀ràn dá mi o, yẹ wá mi o. Ọmọ náà yọ lẹ mọ pé. Ara yọ lẹ o. Ọkada, ọkada. Ile ẹjẹ. Wa nẹ. Ọkada. Ọkada. Igbo da ni wo. A wo fo. Doctor, doctor. A wo fo. Father Eno. Ebe zẹ ni da ha yo na. Imẹ ho. Ọ bu anu mẹ họ kue ọle, anu ọle. Re mẹ da ka ba de, mẹ do lẹ otọ re wo bọe. Ọjọ wo. Ọni ẹmhọn na, ọ ye ẹmhọn, ọ sa wo ẹmhọn nọn sẹ ọ ya ọle. Ene ẹbho ne ẹmhọn obọ bhi ọni ẹmhọn na, ne ọni ẹmhọn na ghẹ kẹ, mẹ ne ta uwẹ, ẹjọ wẹ, ẹjọ ni ẹmhọn na yu ọ be yu. Father Emma, mẹ lẹ ọna bhọ zẹ mẹ da ha do na. Rande, ọni ẹmhọn na, a ki ka mu obọ ya. A ya gbọ, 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 a re ne otọ, a re ne okhuo.